Mình đám giỗ nha mọi người. Yă, mă kuai tơ. Ba, dar apa? Dar bơdi, dar. Ôi, cái đám giỗ mọi người. Uống rượu đám giỗ. Dar. Ê, mă Huen, ñu mă mì quết. Ñu mă mì quết. Yă găn nê hŏ. Năm quê đó, quê. Mì quê. Mì quê. Mì quê. Ê, năm quê đó, quê. Mì quê, mì quê. Yă, yă, mì quê. Lơ mơ̆n tê, ñu pơai lơ mơ̆n tê. Lơ mơ̆n ih. Ñu pơai kơ lơ mơ̆n tê. Mă lơ ta. Ê, lơ. Ai lê. Nê. Nô không huy đâu, nô ba cái con chè nhé, bạn đi con. Con này huy cho nó. Lê, hai ta. Ñu pơai grê. Grê jum jum ni. Ñu mă ñu pơai grê. Mì quết, lĕ kơčĕp ih tha, mă Huen. Hŏ tơ, čĕp kơ. Hŏ čĕp, tơ nă. Kơ jĕ hŏ kuai tơ. Čĕp, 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 čĕp. Hŏ băng ơ, hŏ băng ơ. Hŏ băng ơ. Hŏ, hŏ băng ơ. Hŏ băng pô đây. Hiam tơ, hiam tơ. Ta bơbơ̆k yơh hiam tơ. Chào mọi người đang xem. Hŏ kuai, hŏ kuai. Hŏ tơ, hŏ tơ. Ñu pơai grê blơr ah. Ê, dŏ brơi, dŏ brơi kơ. Ê, mă ñu mơmih. Ê, mă brơi čô ñu mơmih. Mă brơi čô mơmih. Dar ñu pơai grê, dar. Pơai grê anai, abih anai. Abih ñu pơai grê. Nơgăt. Hai, hai. Hai. Tơ gre hai. Mẹ, mẹ, mẹ. Mẹ, mẹ, mẹ. Mẹ, mẹ, mẹ. Mă bui, mă bui. Ih, pakai kuat ya, udah pakai na. Harus kuat na. Nah, net lê ba. Phak ơi mơ̆ng grơi wai. Phak ơi mơ̆ng grơi na. Wai, dŏ pơsar na. Yut nua. Yut nua yang kue do. Yang kue do. Nê, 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 pao. Yau, yau, yau. Hơta bui. Hơta bui.